Guys, kito di sekitar BKB Ampera sambil nunggu kawan di warung Nyai kito. Nah, ini aku ni samo Robi, nah. Bi, Bi, nyok sini, Bi. Duduk sini, Robi. Ambil bangku. Nah, ini Robi, guys. Dulu yang nodong di bawah, ye, bawah Ampera, kan? Pucuk Ampera yang pernah aku tangkap sekitar 2 tahun yang lewat. Bener kan, Bi? Nah, masih dio ni ngamen, tapi aku harap dio pacak berubah, walaupun dio begawinyo ngamen, tapi bener-bener ngamennyo, ye, Bi? Iya, bener, Nang. Iyo. Ngamen mabuk-mabuk, apolagi mabuk azam, amazola, makso-makso tu berentilah. Jual nian suaro bagus-bagus. Nah, guys, ye. Bener kan aku tangkap waktu ni? Aku dewek nian nangkap kau kan? Iya. Di mano tangkap waktu ni? Di Lubuan Ampera. Ah, bawah Ampera. Jadi kutanyo, "Ngapo mato kau nyelip?" "Memang bawaan mato," katonyo. Nah, men senyum ganteng dio ni. Dak apo ngamen. Halal ngamen tu, cuman jangan makso-makso, jangan meras-meras. Ye dak? Bener dak omongan kakak? Ye dak? Kami nangkap kamu tu bukan benci kamu, tapi perilaku kamu. Ye dak? Berapa tahun? 2 tahunan kau terbuang, ye? Iya. Vonisnyo 3 tahun, ye dak, ye? Iya, vonis 3 tahun. Ah, PB kau tu pembebasan bersyarat, ye, jadi 2 tahun jalani. Lamo dak? Lamo. Saro dak? Saro. Lemak dak? Iya. Dak lemak, kan? Ya, guys, ye. Ini Robi namonyo, guys. Yo, adik kito jugo, dulur kito jugo. Yo, kamu awasi, teguri, ya, kalo kamu betemu, bener-bener ngamen. Ya, dia. Kuposting ini kagek, ye. Yo, biar wong tau samo kau. Kau jugo ado yang kontrol. Jadi, gawi kau yang kiro-kiro nak banyaklah ke kirinyo, banyaklah negatifnyo, ye. Ado yang negurnyo. Kalo bini belum? Belum lagi. Nah, binilah. Oh, awak ganteng nah. Nah, cubo senyum dulu. Ah, samo Dinda galak dak kau?